ছাড়িয়া যাইবি কোন দিন দেখবারে? আচ্ছা, ও তেরা ভাই, তুমি ইলাখান কানলে কওছাইন আমার ভালো লাগে নি? কিন্তু ফাম দিও না গো। লো তো ইমান লাখান ফাম দিও না। আচ্ছা দেখো, বড় তুমি ফুফুর লগে রাগারাগি করি আইলায়, এটার লাগি তো তাইন তোমারে গালাগালি করছইন। তাইন আমার কিতা করছইন? তাইন আমার করলা না কিতা? ও তো উচিত করলা না। আমি বড় ফুয়া নায় ঘরর মাঝে, আমার কোনো দাম দিলা তাইন? তুমি তো সবতা ফাকি গেছে, সবতা ফাকি গেছে। এখনো বিয়ার নাম নাই। ও তেরা ভাই, ফুফু এনু কইন্যা ফাইরা না তুকাইয়া, তাইন তো তুকাইরা। যদি ফাইলাইন না নি, তেউ তোমার বিয়া দিলাইবা। ও মামুর ঘরর বইন, আমারে তুই বুঝিস না, আমারে বুঝিস না। আমার বয়স কম অইছে না, বুঝছোত নি? মাইনষে আমারে কয় জুনা বুড়া বুলে, আমি বুলে গাছো ফাকি গেছি, বুঝছোত নি? বয়স অইতে তার ফুড়ু ফুয়ার বিয়া লাগাইন না কেনে? দেখো, হাজম লাগাই দিবা। সকালে বারোইবা, বিকালে বিয়া, কইন্যা লইয়া আইবা ঘরো। আমি তো, আমারে দাম দিরা না। আমার যদি হাতন মা থাকতো না নি, তে হাতন মা মনে হয় অতদিনে দয়া আমাই গেল নি। অতদিনে আমি বাচ্চার বাপ অই গেলামনে, বিয়া শাদী করিয়া। মাইজিনুরা, আবার বেনবেনি করে নি? যাস না কেনে বাড়ি বাড়ি থাকি? এ রে বাপ রে বাপ, আমার বাপর বাড়ি, আমার বাপর বাড়ি কেন আমি নাচমু, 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 গাইমু, গাইমু, কততা করমু। তোমার কুনু সমস্যা আছে? কুনু সমস্যা আছে? তুই খালি বারবার দেস না, বারবার দেস না। নাইলে তুই সারা মারে চাস না, তুই সারা মারে। আমার বাপর বাড়ি না। জিকাই তার বাপর বাড়ি না আমার বাড়ি, তারে জিকা তুই চাস না। ও, ও। এ রে, এ রে। জলিল তো আর কইলাম। তুই হর রে ভাই, তুই হর। জলিল তো ফারছ না নি কচু গাছর লগে বা ফাঁস লাগি মরতে? কচু গাছ তো লাগি যায় নি। বড় বাড়ি দেখিয়া, বড় বাড়ি দেখিয়া। খান মগজ জ্বালা জ্বালা করি ফালাই দেবে কি? তুমি কিতা মাতো? ইটা কিতা বলে? এখন যদি কোনো একটা অঘটন ঘটায়? মরতাম কোথায় যাও? মরতাম তো, রসি বলে। এ রসি, মোর তো মনে হয় আমারে জ্বালাইবো, আমারে জ্বালাইবো। ও যা, মর গিয়া, মর গিয়া। তুমি আমার জানাজাত যাইবায় না। না, মহিলা তো জানাজাত যাইবে না। তুই দূরে থাকি একটু কান্দিস, বাইরে যাওয়া করিস। যে বাপ ভাই, আমরা তোমার জানাজাত যাইতাম রে বা, আমার লাগি যে আজরাইল তুমি খাড়া অইছো, বুঝছো না? আমার দিনে রাইতে আমার জান খানতা তুমি শেষ করি ফালাই দিরায়। যাও, বালা অইছে, বালা অইছে, আর আমার সামনে যাইবে না। আমি তো দুই চোখে দেখতাম পারি না, কইয়া দিলাম। ও ফুফু, তুমি তো জানো, তেরা ভাই সিধা সাদা মানুষ, হ্যাঁ? ও যে তুমি কইলায়, ওটা কচু গাছর এ বেটি, আমি বেমারি মানুষ, আমার উপরে যত অত্যাচার করে এক ফুয়ায়, তে আমার জানে সয় নি কও? এই যে অবস্থা করে, বিয়ার লাগি পাগল অই যায় গিয়া, ইগু কার সহ্য অয় ক তুই? তারে কিতা আমি কইন্যা কম দেখছি নি? আচ্ছা, বুঝছি তো, এখন যদি কোনো একটা অঘটন ঘটাইলাইন তো কিতা অইবো, কও চাইন? কিতা অঘটন ঘটাইবো? তুমিও তো ফেনাইও না গো, তোমারও তো দরদ কিতা, আমি কুনতা বুঝলাম না। তোমার লগে মাতাও আমার। তাইও আমার লগে চেষ্টাদি দেখায় অখন গো, তাইও চেষ্টাদি দেখায়। দেখা গো মাই, কিতা করবে, আমার কপাল খারাপ, আমার পেটটা খুব খারাপ। আম্মাই, আম্মাই, ইন্না লিল্লাহ। ইয়া মাবুদ। মউত তোমার অইতো নায়, মউত আমার অইতো, বুঝছো? না, না, সম্ভব নায়, তোমারে নেওয়া সম্ভব নায়। বাদে কসুর অইযিবো, মাইজিয়ে ভুল বুঝবা আমারে। অতদিন ধরি কইন্যা ফাইরা না, ইতা আমার লগে তো বাওতাবাজি মাত মাতরায়। ইতা আমি বুঝিলিছি, তেরা মিয়া বুঝিলিছি। কইছো তো মরি যিতাম কচু গাছর ফাঁস লাগিয়া, কচু গাছর ফাঁস লাগিয়া মরমু। তেরা মিয়া মরা বাদে দেখমু তোমার কথা তুমি রাখো নি। অউ সুজা মাত, আমার কুনু কথা নাই। তেরা মিয়া, তেরা মিয়া কথা রাখবা। মাই, তুমি রেডি থাকো। আমি কিন্তু তোমার কথা রাখি দিমু, বুঝছো না নি? ও আসলে ভিতরে কচু গাছ তুকাই পাইমু আর পট করি পট করি লাগে মরতে ভিতরে, আল্লাহ যা করবে। যাও, যাও। জাগা মতো আইছি। ও মাইজি, তুমি কিন্তু এক নম্বর আড়ুয়া, এক নম্বর আড়ুয়া। তোমার তার প্রমাণ অইলো কি? তুমি কইছো আমারে কচু গাছর লগে ফাঁসি লাগতাম। কচু গাছর লগে যদি ফাঁসি লাগি, কচু গাছ আমার ভর লইতে পারবো? লইতো নায়। হে আল্লাহ, যে ওই ডেড অইযিবো। ওই সবচেয়ে ভালা অইবো গাছ। ও মন হিসাবর দিনে, টেন টেন টেন, কড়া গন্ডা হিসাব লহিবা মহাজনে। মাইজি, তোমার কথা আমি রাখরাম কিন্তু গো মাইজি। তোমার কথা তেরা মিয়া রাখরা কিন্তু। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। কলিমা তৈয়বা, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। আল্লাহ, দুনিয়ায় থাকা অবস্থায় কত গুনাহ করছি, তুমি মাফ করিও। হয়তো একদিন মরতাম, আমার মাইজি, জীবনে মরছি না, অভিজ্ঞতা নাই, এর লাগি সমস্যা। কলিমা তৈয়বা, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। কিতা বা সোনা, মরতেও তো সময় লাগে নি, বুঝলাম না কুনতা। ও তো আমি নিজেরে নিজে লড়াইতাম পারাম। ও জান যাউক গি তে, আমার মাইজির কথাখান তে রাখি দেই। ও, বুঝছি ঘটনা। মাইজি কইছইন কচু গাছর লগে মরতাম, আমি মরছি কিতা? শিয়ানাগিরি বেশি দেখাইলিছস তেরা, তুই মরছত গাছর লগে, তো মউত অইবো কিলা? মার কথা অমান্য করছত। না গো মাই, আমি তুমার কথাউ রাখমু, বুঝছি। ইটা আমার ভুল অইছে। খুলো। ও মন হিসাবর দিনে কড়া গন্ডায় হিসাব লহিবা মহাজনে। অখন তুমি চলতায়, চলার তো কুনু গতি নাই। ঘটকালি ছাড়া আর কুনু কাম হিকলায় না। নিজে নিজরেউ কই না। হায় রে হায়, ফুয়াইন আর ফুড়ি তারা দুইয়োগু এখানো মিলি যায়, মিলিয়া তারার হেঙ্গা তারা করিলায়। মুই তো বড় বিপদো। মুই রোজাবালি বিপদো। বিয়া আর অইতো নায়। কিতা? আর কত সময় লুকাই থাকতায়? হ্যাঁ? আমি যে তুমারে কিচ্ছু কইলাম, তুমার কানে দিয়া হামার না নি, হ্যাঁ? কিতা? কও, অখন কিতা করতাম? কিতা করতায় মানে? তুমার ভাইয়ে বিয়া করইন না কিতার লাগি? ভাইরে বিয়া করাও না কিতার লাগি? ও, অখান কথা কও। আমার ভাইরে বিয়া করাই না কেনে? আমার ভাইর বিয়া লইয়া কেনে তুমার অত মাথা ব্যথা? ওরে বাপরে, অখন আমার তুমারে বুঝানি লাগবো নি? ভাইয়ে বিয়া না করলে তুমি কিলা বিয়া করবায়? তুমার পথ কিলা তুমি ক্লিয়ার করতায়? ইখান তুমি বুঝতায় নায়, অখন আমার হিকাইয়া দেওয়া লাগবো নি অখান? পথ ক্লিয়ার অইবো নে, একটু ধৈর্য ধরো। আর কত ধৈর্য ধরতাম? ধৈর্যর সীমা অতিক্রম অইগেছে, আমার পক্ষে আর সম্ভব না। আল্লাহ, অইছে তে, অখন আর তুমি রাগ করিও না। আম্মায় কইছইন না নি, বালা এগু কইন্যা পাইলে না নি, ভাইসাবরে বিয়া করাই দিবা। খুব বালা কথা কইছো। আম্মা উঠিয়া কইছইন, বালা কইন্যা পাইলে ভাইরে বিয়া করাইবা। আমার আব্বা উঠিয়া কইছইন, বালা দামান পাইলে আমারও বিয়া দিলাইবা। বালা, দুইও ফ্যামিলির মিলছে। কিতা কইলায়? তুমার বাপে বালা দামান পাইলে বিয়া দিলাইতা? সুইতা বুঝো নি, সুইতা? তুমার বাপ একটা সুইতা মাস্টর, সুইতা মাস্টর। তুমার বাপে অত জলদি না নি দামান পাইতা। ঠিক আছে, কুনু সমস্যা নাই। আমার আব্বা বালা দামান পাইলে আমিও রাজি, বিয়া করিলিমু। তখন খালি আইয়া আমার লগে ফেনফেনাইও না। অত তুমি রাগ করিলাও, একটু তার ধৈর্য ধরো। আর হুনো, তুমার আত্মীয় স্বজনর মাঝে কুনু কইন্যা আছে নি? অইলে আমার ভাইসাবর লাগি আনিলাম। খাইয়া আমার কাম নাই, আমার আত্মীয় স্বজন দিয়া আমি বিপদো পড়তাম নি? তুমার ভাই যে আড়ুয়া, এন কইন্যা পাইতা কই? আর এনরে বিয়া করতো কে? ইখান বুঝো নি? ইখান যেবলা বুঝো তে আমারে কও কেনে? আমার ভাই আড়ুয়া অইলে তো আমরা কইন্যা পাইরাম না। আশ্চর্য, অত তে তুমিও বিয়া করতায় না, আমি ইলা কতদিন ওয়েট করমু? আমি কইছি নি বিয়া করতাম না? তো কোন দিন বিয়া করতায়? আমি বিয়া করলে, হুনো, আমি যদি বিয়া করি, তুমারেউ করমু, তোমাকে ছাড়া কাউকে বিয়ে করবো না। ইলা ফাম তুমি বউত আগ থাকি আমারে দিরায়। হউ দেখো অবস্থা, হায় রে হায়, রোজাবালিয়ে জুড়া লাগাইতা কিলা? রোজাবালির জুড়া লাগানির কুনু ক্ষমতাউ নাই, তারা তো জুড়া লাগিয়া বই থাকে। আল্লাহ, রাগ করো কেনে? কইলাম তো, আমি তুমারে খুব শীঘ্রই বিয়া করমু। কুন দিন করতায় তে? শীঘ্রই শীঘ্রই তো বউত দিন থাকি হুনরাম। কইলাম তো আমি তুমারে বিয়া করমু, বিয়া তো করমু। বাদ দে, এ রে ভাই, হুনো চাই। ও না, এ বুলি তুমার মুখে হুনলাম চাচায়। ও বেটা, ঘটক ছাড়া কুনু বিয়া অয় নি? কিতা কইলায়? ঘটক ছাড়া বিয়া অয় নি? ওই, ওই। বুড়ার মা। হুনো রে বাবা, তুমারে আমার বালা করি চিনা আছে। আজকে অতটা দিন ধরি টেকা পয়সা দিছি, কইলাম ভাইসাবরে বিয়া করাইতে, বিয়া করাইছো? এগু কইন্যা নিয়া দেখাইতায় পারো। ইয়া আল্লাহ। ও বেটা বাতিজা, টেকা পয়সা খাবাইছো, আমি কিতা না করাম? তুমার ভাই এগু একবারে আস্তা আড়ুয়া, বুঝছো নি? এ খালি কইন্যা দেখাই আছি, কুনু কইন্যা পছন্দ করে না। ইতা বাদ দেও, বুঝছো নি? তুমার জানো দুইয়োজনর জুড়া লাগাই দিলে, চাচারেও মনোমতি খান্তা দিলাও। কিতা কইলায়? আমরার জুড়া লাগাই দিতায়? হুনো রে বাবা, আমরা জুড়া লাগাইল আছি। তুমি যদি না অখন আত হারাও না নি, তে আমরার জুড়াটা ভাঙ্গি দিবো। তুমি ভাই আত হারাইবে। এ রে, এন কে? চিনছো না নি? ফসমো গাঁওর রোজাবালি ঘটক, ফিসলা ঘটক যারে বলে। ও বেটি, তুমি আমারে চিনছো না নি? জি না। চিনার কথা নায়, বুঝছো নি কিতা কইছি? তুমিও উত্তরা গাঁওর ছোট মিয়া মাস্টরর ফুড়ি নায় নি? জি। তে তো আর ঠিক আছে গো মাই। চাচা আইলে তুমার বাপর মুখে একবার আনবে। চাচা, প্লিজ, না। আপনে অখন কিচ্ছু কইন না যেন। সময় অইলে আমরা এমনেউ কইমু, আপনার কিচ্ছু কওয়া লাগতো না। হুনো রে বাবা, আমার কথাখান, বিয়া না নি, ভাইসাবরে যদি বিয়া করাইলাও না নি, তার বাদে তুমি আমরার বিয়া তুমি করাইবায় নে রে বাবা। ও বা, ওই যে তুমার ভাই আড়ুয়ার কথা কইলায়, ই আড়ুয়া ভাইগুরে কে কইন্যা দিতো রে বাবা? তুমি তো আমারে ফাঁসাই। রোজাবালি ঘটক তো তুমি কিতার লাগি? ও বা। তুমি এগু বালা আচ্ছা, কইন্যা চাচা। হুনো, ওই জন্য টেকা বাড়াইয়া দিমু। তুমি যে সাল লাগাও, ভাইসাবরে বিয়া করাও বা, ভাইসাবর যদি বিয়া না অয়, আমরা বিয়া করি না। এ রে, কিন্তু চাচির চাকিলা, বুঝছো নি? তুমি দান করিলা, হিগুরে করাই না করে। যাও, কই যাইতা যাও রে বাবা, যাও। ও বেটি, যাই না। জি, জি। না চাচা, আপনে অখন যাইন না যেন। আমি আর বাদে কইমু নে আপনার বিদায় কথা। যাই, যাই না। তা তুমার ভাই লাগি দেখিলি তো। ওই। আল্লাহ, তে দেখা থাকবো না, তুমি তো খেয়াল রাখো। আচ্ছা, অইছে। অখন যেখান মাথার ওপর মাথা। এ, তুই না যে বড় কোনটা রে? মাথা লড়াইছো। ওই যে তোমার ফুটা বেটা আছে। ওই মরতাম যখন একটু দেখিয়া হুনিয়া মরি রে বাবা, অখন ফুকে জুকে যখন খাইলিব মরার আগে তো কিতা করমু? কড়া গন্ডায় হিসাব লহিবা মহাজনে অমন। হিসাবের দিনে কড়া গন্ডায় হিসাব লইবা মহাজনে। কলমা তৈয়বা, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। শেষ করে। তোমরা বুঝবে। আমার এটা কোনো সমস্যা নাই। রোজা ভাইলে তো খাইতে পারবা। রোজা ভাইলে খাইতে পারবা, এটা কোনো সমস্যা নাই। রোজা ভাইলে তো চিন্তা নাই, রোজা ভাইলে খাইবা। ও মাই গো, ও মাই গো, ও মাই গো। ও ভাই গো, ও ভাই গো, ও ভাই গো। ইয়া আল্লাহ। ও ভাই, ও ভাই গো। আমি মরি গেছি, মরারে উষ্টা মারি জিতা করলে কেনে রে? খরাপর খরাপ, খরাপর খরাপ। অত কষ্ট করি মরছিলাম আমি, তুই উষ্টা মারি আমারে জিতা করলে কেনে? ওই এর লাগি তো তোর বিয়া আমি লাগাইতাম পারি না, বুঝছস নি? ও মাই গো, ও মাই গো। কিতা অইছে? তোর ওই ভাল্লা, এরা তুই উষ্টা মারি রে। আমি মরিও গেছি, তা তুই যদি না মরি গেছি। বালা কথা, তুই যদি মরি গেছি, মরি যা। ও ভাই গো, ও ভাই গো। আমি মরি গেছিলাম ভাই, সুনাম করলো তো, আমারে উষ্টা মারি জিতা করি দিছে। খরাপর খরাপ, বুড়ার বুড়া, তোরে গটকালা কি কে বানাইছে রে, খরাপর খরাপ। আমি কইছি নি তোরে বিয়া করতাম? এ মাইজির কথা তো রাখি দিছিলাম রে, আমি তো মরিও গেছিলাম রে। উষ্টা মারি আমারে জিতা করলে, উঙ্গা খবিসর খবিস, ইতরর ইতর, উঙ্গা মেতরর মেতর। খালি গাইল দিছি না, খালি বাবার সমান বেটা গতিকে, বুঝছত নি? না তোরে গালিলামনে। অমন হিসাবের দিনে কড়া গন্ডা হিসাব লইবা মহাজনে। কড়া গন্ডা হিসাব লইবা মহাজনে, অমন হিসাবের দিনে। ও বা, উষ্টা মারি না বেটা, উষ্টা মারি জিতা করিয়া গেছে। না রে পুত, চাচায় যে উষ্টা মারতাম না। কড়া গন্ডা ও বেটা। হিসাব ল- আচ্ছা, গান পরে গাইবে। চাচাজির লগে দুখান কথা মাত। ইনো বইয়া গান গাইরায় কেনে রে পুত? গান গাইরাম কেনে বা, আমার মাইজিয়ে কইছলা মরতাম, বুঝছো না নি? তো মরতাম, তাইন কইছলা কচু গাছর লগে মরতাম। আমি পয়লা আইয়া ভুলে, আমি যে তেগুড়া না নি, ভুলে লাগি গেছলাম গাছর লগে। গাছর লগে অখন দেখা যায় আমার জান বার অইয়া যায় না, বুঝছো না নি? ও চিন্তা করলাম না, মাইজির কথা তো অমান্য করছি, এর লাগি আল্লায় জান নিরা না। মাইজি তো কইছইন কচু গাছো মরতাম। ও লাস্টে আইয়া কচু গাছো ফাঁস লাগি গেছি, মরিও গেছি। খরাপর খরাপে আবার উষ্টা মারি যে জিতা করি দিছে। ও, বুঝছি রে পুত। ও বেটা, তে মরছো না যখন, যখন বাঁচি গেছো রে পুত, তে আর বাড়িত যাওগি। তোমার মাইজি নু বার চাইরা। ওই মাইজি তো বার চাইরা, আমার বার চাইরা না, আমার লাশর বার চাইরা। আচ্ছা, আচ্ছা। আমার লাশ যখন গিয়া পৌঁছিব বাড়িতে, তখন মাইজি আমাকে সম্পূর্ণ গোসল গাসল করাইয়া ওই কোথায় দিবেন? কইবর দিতা। কইবরে দিবেন, কইবরে দিবেন। ও, আচ্ছা, বাবু। অখন মরছো না যখন নায় নি? তে আর কইবর তোমার কাম নাই রে। যাওগি বাড়ি। গিয়া নানি ভাত উত খাইয়া, নানি গোসল উসল করিয়া, বাদে আবার মরাত পারতে পারইবা। একবারে না পারিলে দেখো শতবার। কবি বলেছেন না? ওই। বুঝছো নি? তো একবার পারছি না, ও তো আবার মরি যাইব, বুঝছো নি? না, আপনি কই যাইতা? আমি তো যাইতাম বাড়ি। এই চাচা দিল, চাচা না, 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 বাড়িত গেলে অইতো না চাচা। আমার মাইজির কওল তো আমি পূর্ণ করতে অইব না, বুঝছো না নি? মাইজি বুলি কথা। বুঝছি। 10 মাস 10 দিন মাইজির পেটো থাকছি না নি বা? বুঝছি, ওই, ওই। কত কষ্ট দিছি না নি মাইজিরে? ও মাইজির কথা আমি শুনতাম না নি বা? না, শুনতায় তে বো। তে ঠিক আছে। যাও। দোয়া করিও। না, চাচাজির কামর ফুটাইতো না। তে চাচাজি যাইগি না কিতা? আচ্ছা, যাওগি। তুমি অনো বও, গামছা বড় করি বিছাও, নাইলে জুক। আমার জানাজাত আইও। আচ্ছা, আইমুনে জানাজাত। তুমি আগর কাতারো থাকিও জানাজাত। আচ্ছা। মেসাবর আবার তুমি সামনে যাইও না। চাচা কি মাস্টার নু? চাচার কাছে পড়লায় তুমি? তে সরি, সরি। আচ্ছা। আচ্ছা, তো চাচা যাইগি। আচ্ছা। সালাম দাও চাচারে। আমি তো আধা মরা বা, আধা মরায় সালাম দিব কিলা? ও আচ্ছা, আচ্ছা। আমি তো মরা মাঝে আছলাম না নি। মুরব্বিন দিলা সালাম দিও। বুঝছো নি? আচ্ছা। চাচার ফোনে ডাকের, ফোন দেখি। আচ্ছা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। চাচি মনে ফোন দিরা? ওই, ওই, ওই। আচ্ছা। এরা চাচিরে কইও আমার লাগি দোয়া করতা। কইমুনে রে। কত ভুল ভ্রান্তি করছি তার লগে। আচ্ছা, কইমুনে। ওই। ও চাচা, মরার আগে জুতা ফিন্দিয়া মরইন নি? কি? মরার আগে জুতা ফিন্দিয়া মরইন নি? ওই জুতা বাবা তা তো খুলিও না। আচ্ছা। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ও শায়লা, শায়লা গো, আমি শায়লারে দেখলাম, শায়লারে নু ফুবর বাড়ি পাঠাইছিলাম, দেখছো নি, ভুলি গেছি। মনো কুন্তা রাখতাম পারি না। আমার ফুয়া যে দুইজন আছইন, কুনু কামর নায়। একটা ফরমাস যে দিলে হুনবো, কান্দাত যে তুমি পাইবায়, ই ক্ষমতা তুমার নাই। তুমার কপালর বুরাই, কিতা করবায়? ই ফুড়িগুতা কুনানো গেলে আইতো করি কয় না। গফো লাগি গেছে কিবা কুনানো গিয়া, বুলে একলা বাড়ি, বেটি বেমারি, যাইগি সকাল সকাল। ইতা কেউর মাথা বেদনা নাই আমার লাগি। আমিও আমার মরছি রে আল্লাহ। ও বুয়াই, কিতা কররায়? শরীরখান বালা আছে নি? ওই আলহামদুলিল্লাহ, বালা রে বুবাই। আচ্ছা বুয়াই, বড় ফুয়ারে গাইল্লাইছো? কে রে বুবাই? আচ্ছা তুমি বও, মনর দুঃখখান কইরাম। আচ্ছা তুমি বও, আমি চেয়ারখান আনি। আমার রে বুবাই যত জ্বালা। আইলেও খালি বইবার লাগি পাগল অই যাও। দুঃখখান হুনবায়নে বুয়াই। আচ্ছা বইমুনে, বইমুনে বুয়াই। বুয়াই, দুঃখর শেষ নাই রে বুবাই, বুঝছো না? কিতার লাগি কইলাম? আমি রাস্তা বায় আইলাম আইজ। অখন দেখি হে রাস্তার মাঝে অনো কচু উনার মাঝে ফুতি রইছে। ফুতি রইছে কিতা? রশি একটা বান্দা কচু একটার মাঝে আর এক মাথা বান্দা তার গলাত। বুঝছো? আমি জিকাইলাম, "কিতা বেটা তেরা মিয়া, তোর শরীর খারাপ নি না কিতা, ইনো গান গাছ কেনে?" কয়, "রে বো, তুমি আমারে আর পাওর মাঝে ধাক্কা মাইরো না, এমনেও আমি মরি গেছলাম। আমারে রজব আইলে পাওর মাঝে উষ্টা মারি আমারে জিতাই দিছে।" ও বুঝো, কিজাত বেদিশার ঘরর বেদিশা হে। অখন কইলাম রে ফুত আয় বাড়িত আয়, গিয়া মাদানকে বাত খা, খাইয়া দে তা খরচ করবে নে। কয়, "না, না, আমার মাইজিয়ে বেজার অইবা, আমার মাইজির লগে ওয়াদা করি আইছি, আমি কচু গাছর লগে ফাঁস লাগতাম।" বার তোর কথার কইলা এখানে। সিংলাদি বাড়ি দুইটা দিয়া কইছো না নি, বাড়িত যা। না রে গো বুয়াই, ও যে একটা কথা কইলে, ফুয়ারে সিংলাদি বাড়ি দিতা। ইয়ে অইলো সহজ সরল ফুয়া, তারে সিংলাদি বাড়ি দিবায় কিলা? ও বুয়াই, ই ফুয়ারে গাইল্লাইয়া বকিয়া অইতো নায়। ফুয়াটা যেহেতু সহজ সরল, ফুয়ারে বুঝাই বাজাইয়া যে কুনু কাম করতো অইবো। ও ভাই, বুঝাইয়া কইতাম, বুঝাইতে, বুঝাইতে, বুঝাইতে আমি একবারে অপারগ, আমার আর জানে আর জারের না রে বো ভাই, বুঝছো নি? বুঝছি। তুমিও অপারগ অই গেছো বুঝাইতে। অয়। আচ্ছা, বুয়াই, ফুয়া ইতা করে কেনে? কারণটা কিতা? মানে, কুচ্ছু একটা তো তার মাঝে আছে। ও ভাই, হুনো রে বো ভাই, বিয়া করতো করি চলছে, কত খানো যে কইনা দেখলাম, আমার জানে আর জানে না, কইনা তো আমি মিলাইতাম পারি না। বিয়া করতো করি না নি? ও ভাই, তোমার কাছে কইনা আছে নি? ও, আমারে যে কইনার কথা কই, আমার চকুত যদি কইনা পড়ে, আমায় তো কোনোদিন কইছো না। পরে যদি ইনশাআল্লাহ আমি তোমার ফুয়ার লাগি কইনা এগু দেখমু। আচ্ছা। তবে বুয়াই, ফুয়ার মোটামুটি বয়স অইছে। নিয়ম তুমি গুরুত্ব দিয়া ফুয়ার লাগি কইনা এগু দেখতায়। গুরুত্ব দিলাম রে ভাই। ঠিক আছে? আমরা ইয়র যে রজব আলী গোঠালি করে, ওগুরে আবার আনো না কেনে ফোন দিয়া? আর মানুষ পাইছো না। এ ঘটকর কুনু জাত নি। আন্ডে খান, তালরে তিল বানাইয়া মানষর বিয়া দে। আর বেজাল, আর বেজাল, বেজাল, আর বেজাল। ইগুর কথা আর মাত খান মাততো না রে বো ভাই। সর্বনাশ, সর্বনাশ। তে তো ইগুরে ধরতো না, নানি? এখন বালা ঘটক ফাইতে হয়। পরিচিতর মাঝে ফাই, পরিচিতর মাঝে তো কইনা বলে আর নাই তো, এগু আমি জুত পাও কইয়া দিলেই না। ও ভাই, তুমি কষ্ট করি আইছো, একটু বও, আমার ফুড়িগুতাও ঘরো নাই, আমি একটা চা লই আই। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ও বুয়াই, তুমি আমারে চা আইন্না খাওয়াইতা? কিতা কও রে গো বুয়াই? তুমি মুরব্বি বেমারি মানুষ, তুমি আমারে আইন্না চা খাওয়াইতা? আমি যাইতাম অনো টিউশনি। কই যে বুয়াইরও খবরটা কইয়া যাই। বুয়াই, আমার ইনো টিউশনিত চা রেডি করা, আমি গিয়াও চা খাওয়ালা। অইন্য দিন আইলে বুয়াই তুমার লগে বইয়া গপ করিয়া চা খাইমু নে ফুটা। ও আচ্ছা, তে অখন চা খাইতা না? না বুয়াই, অখন খাইলাম, অইন্য সময় খাইমু নে। ও ভাই, বুয়াইয়ে যে কথাখান কইছি, অখান তো মনো রাখতে হবে। ইনশাআল্লাহ, ইনশাআল্লাহ। ই বাইগার কওয়া লাগতো। জানো তো, ভাই কথা কোনোদিন দুই অইছে না। না, ইখান ঠিক, ইখান ঠিক। বুয়াই যাই, আমি যা ফুরুতটা ফড়াইতাম। অইন্য সময় একবার আইমু নে বুয়াই সময় করি। আচ্ছা। আর আমার চকুত যদি কইন্যা বাজি যায়, গরিব হোক আর ধনী হোক, নম্র ভদ্র ফুরি যদি আমার চকুত বাজি যায়, ইনশাআল্লাহ, ইনশাআল্লাহ তুমার তেরা মিয়া লাগি তুমার ঘরো বউ করি আনিয়া দিমু। আচ্ছা ভাই, যাও। চিন্তা করিও না। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। মনটা বড় শান্তি লাগলো রে ভাই, তোমার কথা। ওই তো, তাই নহান ঘুমো। ও ভাই সাহেব, ভাই সাহেব। এই, এই, এই। ইখানো ঘুমানি বার থাকে নি রাস্তার মাঝখানো? আমি ঘুমাইলাম না, মররাম, তুমি জানো না মে। আমি মররাম। কিতা অইছে? তুমি মররায় মানে? তুমার কিতা অইছে? উঠো চাই। আমার কিচ্ছু অইছে না বে। মাইজিয়ে কইছইন মরতাম। অউ তো আমি মরাত। তুমরা যদি একজনে ইয়া বারবার খালি আমারে ডিস্টার্ব করো, এ? তে আমি কিতা মরতাম পারমু? তুমি মররায় মানে? তুমি কিতার লাগি মররায়? মাইয়ে কইছে কচু গাছর লগে ফাঁস লাগে মরতাম। কচু গাছর লগে ফাঁস? অয়। অত 8 দিন আমি কত কষ্ট করি বানছি কচু। আমি ফুটতাম না নি। ও তো বান্দর লগে কচু গাছ ফুটি যা। তুমি রে ভাই সাহেব না পাগল না ছাগল। কচু গাছর লগে মাইনষে ফাঁস লাগাইয়া মরে? মাইয়ে কইছইন, তুমি বিয়া করতায় পারো না, তে কচু গাছর লগে ফাঁস লাগাইয়া মরি। তবে মাইর কথার কোনো দাম নাই। তুই তো মার সুসন্তান না বে, মার কুসন্তান বে। মার কথা কয়, মাইয়ে কইছইন। মাইয়ে রে তোমারে অতদিন ধরি কইরা বিয়া করতায়, বিয়া করতায়, বিয়া করতায়। তুমি তোমার আগুয়ামি সারাই না দিতা, কুনু মাইনষে তোমার কাছে কন্যা বিয়া দের না। আগুয়ামি তো সারো না। আমি মরিয়ালে মাইয়ের গিয়া, ফরে গিয়া বুঝমু। তুই কোনো তুই বা ফাঁস নি ভাই, যে সময় মরি যিমু দেখবে। আমি তুই ঘুমাই যাই না নি। মরার সময় তো বুঝাইতো নায়। মাইনষে দেখলে। আচ্ছা, উঠো, উঠো। তুই কোনো তুই বা ফাঁস না নি, যে সময় দেখবে আমি বুঝি না। অখন ফাটাইছইন, খবর ফাটাইছইন, তোমারে লইয়া যাইতাম। মাইয়ে নি? অয়। তার কোনো শর্ত তো আছে নি? মাইয়ে কইছইন তোমারে, তুমি মাদানে খাইছো না। কইছইন তোর ভাইয়ে মাদানে খাইছে না, জলদি লইয়া আয়। তুমি গিয়ালে মাইয়ে ভাত খাইতা। বাদে মরতাম। বাদে মরবায়, উঠো। ইখান তো আরো আগে কইতে হবে আমারে, তুই আগে কইতে নাই। ও মাই, আইলাম গো। আও, ওটা লইবে। ও তোরে দিছি না, আসলে। কিতা? আরামে মরতাম। আরামে মরতাম। মাই, তো রশি লইতাম না নি। ফিটিয়ে পাতে রশি কোনা না পাইবো। রশি শুধু যাইছো। ও, পয়লা আমি কিতা ভুল করছি জানো তুমি? পয়লা ইয়া না নি, ও গাছর লগে লাগি গেছি। বাদে চিন্তা করলাম রে, ফাঁস লাগি গেছি তো। ওখান থেকে মরি না, আমি নিজরে কোনটা মারি, ও দেখা যায় আমি জিতা। ও চিন্তা করলাম, মায়ে কইছইন তো কচু গাছর লগে। ও বাদে আমি আমার মত চেঞ্জ করিয়া বদলাইয়া না নি, কচু গাছর লগে লাগি গেছি। ভাই রে ভাই, মরি গেলাম তো। ওই যে জুয়া না নি, আমরা গাঁওর কটা বেটা গু করাফর করাফি এনে উষ্টা মারি দিছে। ওই আবার মরা তাই জিতা অই গেছে। তুমি মায়ের কথা রাখছো, তুমি কচু গাছর লগে ফাঁসি লাগছো না নি? মাই তো কইছো কচু গাছর লগে ফাঁসি লাগতায়। ফাঁসি তো লাগছো। ও। তুমি মায়ের কথা রাখিলিছো বলে আইও। আই, মরছি না নি? মরা লাগতো না, মায়ে কইছো তুমি ভাত খাইতায়। মায়ের কথা আদার আছে, ও। আদার আমি পরে গিয়া। মায়ে কইছো ভাত খাইতায়। ইখান, ইখান তো যাও। কইতে। কোথায় মাতো শুনবে? আমি তো বড় ভাই। আরে বা, কিয়র গুনার বাকি? খালি আলতু মাতরায়। এরে, মার কথা বলিয়া কথা, বুঝছত নি? তুই মার সঙ্গে কথা হুনস না রে। এলাই তোলা হান আমারে মনে করছত। মাই তোমার লাই ভাত খায়। আর তোমার কাছে মাই গুনার বাকি বানায় না তোমার। আমি তো গুনার বাকি বানাই না। মারে কথা, না রে বাবা, আমি কথা দিয়েছি রে বাবা, আমি মনে আমার কিতা হইছে রে, ভাই দেওয়া। ওই তো, রশি আমার তো। আচ্ছা, তোমার আকল জ্ঞান কোন দিন হইতো? এ? আকল জ্ঞান কোন দিন হইতো, কও চাই? আকল জ্ঞান কোন দিন হইতো? ইতো হয়নি। ইতো হয় না। কি লয়? ভাত খাইলে হয়, আও। ভাত তো খাইবি। ভাত তো আও তে বা। ও মাইজি। মাইজি কই গো? ও আম্মা। ও মাইজি। ও ভাই আও। কিতা হইছে? ও দো। তোমার? আমার মারতে দে। কিতা মারতা তুমি? ও তো আমি ঠিক ফাঁস লাগছিলাম গো মাই, হে লাগবার দিছে না। আর ফাঁস লাগা লাগতো না রে পুত, ভাত চাইরটা খাইলা। ভাত খাওয়াইবা রে, তোমার ফুয়ার পাগলামির কারণে না নি এলাকাত মুখ দেখাই যান না। এই, খবরদার, আমার মারে পাগল কইছ না। তার মারে না, তোমারে কইলাম, তুমি পাগলামি করো। ঠিক আছে, কে কইছুন? ফাঁস লাগার কথা তুমি কইছুন নি, কইছুন? ও কইছলাম, আর কইতাম না রে পুত। ও শালা। তাই কিতা করছে হুনতায় নি? কচু গাছর লগে না নি রশি একটা লাগাইছে। গিরো দিছে গলার মাঝে। ফাঁস খাই গেলাম গো মাই। এরে মরিয়া লামনে তো। ওই যে গোটা বেটা যে উষ্টা, আইয়া মাই জিতা হতো না। আমি তো মরিয়া লাম বে। বেটা উষ্টা, আইয়া মাই জিতা সে হতো। বাবা, আর মরা লাগতো না তো তোর কইলাম। লাগতো না নি? না। আচ্ছা, ও পুত, শালা, যা ছাইন গো মাই, তার লাগি ছাইট্টা ভাত লগে যা। আচ্ছা, পুত। ওই, ঠিক আছে, মরার আগে ছাইট্টা ভাত খাইয়া মরি। ও মাইজি, ভাত কিতা দি খাইতাম গো? মাছ আছে রে পুত, আর মুরগ রানছি। হুনো গো মাই, তুমি তোমার ফুয়ার লগে না নি গফ করো, কিতা রানছো, কিতা খাইতা, ইন্টারভিউ দেও। আমি গো মাই গিয়া ভাত খাই, আমার পেটো ভুক লাগছে। একটা যন্ত্রণা। ভাত খানির সময় তাইন গেছইন গি বাড়ি। কিতা জেং মারি গেল, দেখলানি গো? বলে খালি খালি নাকে নাকে জেং মারি গো, এ? বড় ভাইর সামনে গো, বেয়াদ্দপ কুনানোর। ও মাইজি, আমি তো ভাত ইতা দি খাইতাম নায় গো। যেতা ঘরো থাকে না রে বাবা, তুই খালি ওতা দি খাইতে কস। তো দুইটার দাম কত হইব, এন্ডা? এক কুড়ি। এক কুড়ি নি? তো টাকা দাও। তো গড়াও। টাকা দিলাম। বুঝলাম না মাইজি, রাগ করে কও কেনে গো? তোমার ফুয়ায় রাগ করে, তুমিও রাগ করে, তাও ও বাবা রে পুত, আমি তোর লগে কিলা মাততাম কস? আমরা রাগ করি। চিল্লাইয়া মাতলো তুই আমারে মারস। কস তে কিলা চিল্লাইয়া মাতি, কিলা মাতি, ইলা মাতি। আমরার গুষ্টি কিলা? মুখে মাতলো তুই রাগর গুষ্টি দিব, খালি এটা কথায় কথায় রাগ করে। রাগর গুষ্টি না, তোমার মাতে আমার না নি পুরা রাগ উঠি যায়। উঠে? উঠে। আমার রাগ আজ পর্যন্ত উঠলো না, আমার বড় দুঃখ। তোমার রাগ উঠছে না? আন্ডা দুইটা কত? এক কুড়ি। এক কুড়ি টাকা। কত কইলে ভাই? এক কুড়ি বাবা, কত এক কুড়ি, এক কুড়ি, এক কুড়ি। ও, আবার রাগ করলেন। এ? এ বেটি, অনো বসে। পিকু কই, সুমি কই? আফা তো তাইর বান্ধবীর বাসাত গেছইন। বান্ধবীর বাসাত গেছে? তে বান্ধবীর বাসাত গেছে, তে তুমি লগে গেলায় না, খালি ইগুরে একলা দিলায় এখানে? আব্বা, আমি আইছি, বাড়ি নু একলা, তুমিও একলা। আরে বাবা, আমি তো একলা তো বিষয় না বেটি, অখন তুই যে ইগু জুয়ান ডাগর ফুড়ি আমার। এর বাদে আমার এলাকার একটা মান ইজ্জত আছে, আমি একজন মাস্টর মানুষ। আমার ফুড়ি অলা আউরে আউরে আটত নি মাইনষর বান্ধবীন্তর বাইরে বাইরে যাইছে। আমার ভালা লাগছে না আব্বা, আমি আই পড়ছি। ও, ভালা লাগছে না তো, তাই না আইচ্ছু। আচ্ছা, যাও, বাড়ি যাও, বাড়ি ঘরর দিক খেয়াল রাখো, যাও। আচ্ছা। যাও। দিয়ে ও চাইবা শুন না, এই জঞ্জালি নাই, জঞ্জালি। আমার তো নে মামলা তুই তো বাড়ি তোমরা দিও। তোমরা দুই নাই রকম দরকার। আমার আর কোনো দরকার নাই। মাই গো, মাই গো। ও, ভাত তো তাই ইয়ে করো, রেডি করো। আচ্ছা, আব্বা। রেডি। হায় রে, আইজকে যাইতাম না। কোনো ছাত্র দুগু পড়ানিত, কোনে আরো মাথা গরম হইয়া তোরা। তোমারে আমি সারা গ্রাম তুকাইলাম, আর তুমি ইকানো আইয়া বই রইছো নি, হ্যাঁ? বইয়া বইয়া গান গাইরাম দরিয়া নি, গান গাইরাম, রসরঙ্গের গান গাইরাম। আচ্ছা, হইছে, রাগ করিও না। সকাল থাকি কিচ্ছু খাইছো না। আইও, ভাত খাইবা। আমি না নি ডিম ভাজি করি দিমু। ওরে বাপ রে বাবা, কি আমার লো দৈমা আইছইন গো। আইও, ভাত খাইলিবায়। মাই থাকি মাসির দরদ বেশি। তুমি ভাত খাইতায় না নি, কওছাইন? তুমি না খাইলে আমি খাইতাম পারমু নি? ও মাই গো, আমার লগে তোমার ভাতর সম্পর্ক কিতা? আমি বুঝলাম না। ইতা তুমি বুঝতায়ও না। ইতা কোনো সময় বুঝার চেষ্টা করো নি, করো না তো। এ, আমার যে মাস্টর আইছইন, তাইন আমারে বুঝাইতা। মাস্টর, স্কুলর মাস্টরে আমারে বুঝাইতা পারছে না। ওরে আর ও করে খো কই। আচ্ছা, হইছে, আইও, ভাত খাইলিবায়। ইতা খালি আতাআতি করছ নি গো? আত দিলে নি শরীল, হে? বিয়ার লাখ ফুড়ি। বিয়ার লাখ ফুড়ি আত দিলাইছি। কিতার লাগি দেই ইকান বুঝো না? কি কইলা? তোমার তো ময়লা। দেখো তেরা ভাই, তুমি ইতা করবায় না। আমার অনুভূতিগুলো আমি তোমারে বুঝাইতাম পারি না, বুঝছো নি? তুমি কিতা যেন করো। আচ্ছা, এখন আমার যে পেটো ভুক লাগছে, আইও, ভাত খাইলিবায়। আবার। আচ্ছা। এ, তুই তো বড় বেবাট গো। তুই তো বাটর কোনো আকার ইঙ্গিত নাই গো। খালি শরীরে আত দেস কিতা লাগি গো, আমি নিজে দইয়া দেই। আচ্ছা, তেরা ভাই, একটা কথা জিকার করি। ক। তুমি কিতা বিয়া করতায় না নি? তোমার ইচ্ছা করে না? ঘরো যুদ্ধ কিতা লাগি কররাম? তোর কিতা কানো টাটা পড়ছে নি? চউখে দেখো না, তুই কানা নি গো? কানি নি তুই? না, ইকান তো... এ? ইকান তো বুঝলাম। তোর তো চুলের গুড়ি গুড়ি ফাঁক। ফাঁক না, ফাঁক হয়ে গেছে, বুঝতে নি? সমস্যা নাই, অইবো। সমস্যা নাই। ও, আচ্ছা। অইবো, অইবো, অইয়া তো যার। আচ্ছা। শোনা বন্ধু রে, আমি তোমার না। আচ্ছা, আচ্ছা, তোমার কিলাখান? তুই আসলে তো একটা বেবাট, প্লিজ। সরি। আচ্ছা, তোমার কিলাখান ফুড়ি পছন্দ? আমারে কও। আমার নি, আমার না নি যেলাখান ফুড়ি হোক, তেরা কিলা লুলা কিচ্ছু না, খালি বউ হইলে হইছে, জীবন কাটাইতাম কোনো মতে। মানষে কইতো না বিয়া করছে, বেটা বেটা ভাব লাগবে, বুঝছো? তিলে তো হই গেছে, তিলে তো হই গেছে, আমি লুলাও না, কানাও না। বুঝলাম না গো, তুই কানাও না, লুলাও না, আতুরও না, তে হই গেছে, তে হই গেছে। কিতা মাতস, কিতা মাতস বে, এ? দূর না, তুমি না নি এক ডালে যাইরায়, আর আমি ভুলে ভুলে না নি আর এক ডালে যাইরাম গি। আচ্ছা, ওকে, সরি। আইও, ছাইট্টা ভাত খাইলিবায়, দেখো, তোমার লাগি আমিও খাইরাম না, আমার যে পেটো ভুক লাগছে। ও মাই, আমি তোরে কইছি না খাইতে না, হনি? হ্যাঁ? আচ্ছা, তুমি কও, আমারে কোনো সময় দেখছো যে তোমারে না থই আমি খাইছি? ও, এক লগে খাস, সব মিলে তুই এক লগে খাস, ঠিক আছে, ভাই। ইলা মায়া মমতা থাক, তুমি মায়া মমতা থাক না, তাহলে কিলা অইব, বুঝছো তুই? আচ্ছা, খাইলা গিয়া, খাইলা গিয়া, আমি এখন খাইতাম নায়। আচ্ছা, তুমি আইও, তুমি আইও। পাগলা গো, ফটো রে, তাই, আয়। আইও, আইও। আচ্ছা, সরি। যা, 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 সাইড বল, আত ধরছি, যা। আচ্ছা, পাও ধরছি, আচ্ছা, পাও দে, আচ্ছা, দে। পাও ধরছি। তুই যাগি বললাম, যাগি। আরো ছেড়ে যা। যা, যা, যা। আচ্ছা, আমি আসে মোবাইল লইয়া আসে, মারি ভালো। ও তেরা ভাই, কই যাইরায়? এরে খাড়াও তে, কই যাইরায়? তুই তো বড় বাদ মানুষ রে। একটা হিসাব আমি কররাম, বারবার ও তেরা ভাই, তেরা ভাই কই যাইরায়? ও তেরা ভাই, তেরা ভাই কই যাইরায়? কয় লাখ টাকার হিসাব করো অতো মনোযোগ দিয়া? তোমরা বড় বাদ মানুষ গো, এ? একটা হিসাবো আছি, বারবার, "ও তেরা ভাই, তেরা ভাই কই যাইরা, ও তেরা ভাই, তেরা ভাই কই যাইরা।" হেঙ্গা যাইরা তেরা ভাই। একটা হিসাব কররাম দেখরে না? আচ্ছা, বাদ দেও, আমি হিসাব করিয়া দিরাম। ইনো কত টেকা? কইলাম যে তোরে মনে রানি 20 টেকা। আচ্ছা, আমার টাইম দাও, আমি দেখি। 2, 12, 22। তোরে নো, কি, 20 রকম থেকে 22 টেকা। তোরে কি গেই গেছে? 2, 12, তুই ইটা 10, ইখান কত? 10, 20 আর 2। কত অইলো? 22। তুই ইস্কুলো পড়স না কলেজো পড়স? কলেজে পড়ি। কেন তো ফিল্ডিং মারাত লাগি যা। ও কোন জানি কো কত? ও তেরা ভাই, 22 টেকা পড়তে কেন? শেষ, আমার কিতা? তাই কিতা? ধুর যা। আমার মাইজে কইছেন বিয়াক্কলর বাইশে কুড়ি, এর লাগি তো 22। 10, 10, 20, 22, বাইশে কুড়ি। হিসাব হিকছত নি? কই যাইতে? কোন বাড়িতে? আবার যাইতাম। যা, যা। কোন দিন যে তোমার কোন দিন আমি মানুষের মতো, তুমি যে মানুষ হয়েছো কিছু। আমি যথেষ্ট মানুষ আছি। তুমি মানুষ না, তুমি মানুষ হও। ও তো চুল লাল কালা যেমন আসমানের বাজ পড়িয়া জ্বালাই দিছে। আল্লাহ, জ্বালাই দিছে লাগে মানে। আরে যাওগি, কই দিতে যাওগি। মানুষটা খুঁজতেছে। 10, 20, আর হইলগি 2, 22। বিয়াক্কলর বাইশে কুড়ি। মার কথা ঠিক আছে। কিতা কইতাম বাসন হকল, ইয়া মাবুদ। মাস্টরে তো ফুরিনতরে বেকার লেখাপড়া করাইছে। ও মাস্টর সাহেব, হ্যালো, হ্যালো। ওই যে আপনি তো মাস্টার মানুষ জানি। ওই, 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 ওই। আপনি মাস্টার মানুষ। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, স্যারর লগে ইতা করইন না, ইতা করইন না। আতাআতি পর্যায়ে যায়গি। ওই, গাত আত দিয়া মাতইন। ওই আপনি তো আমার বন্ধু নায় লাগি, বুঝছি। সরি। হ্যাঁ, আচ্ছা। ও কতয় কুড়ি আপনি হোক আছে? কুড়ি তো হইলো বিশে কুড়ি। বিয়াক্কলর কতয় কুড়ি বা? ও বাবা, তুমি তো দেখরাম আমারে পড়ানিত লাগি গেছো রে বাবা। বিয়াক্কল যেগুনান, ইগুর আঠারোয়ে কুড়ি হয়, বাইশে কুড়ি হয়, চব্বিশে কুড়ি হয়, তার কত দি কুড়ি হয় তার ব্যালেন্স নাই, বুঝছো? আপনে পারছইন না, আপনে পারছইন না, তে ইতারে গালিয়া লাভ কিতা? বিয়াক্কলর বাইশে কুড়ি। আচ্ছা। ওই আমার মাইজে কইছইন, ও কত? 10। আর ও কত? 20। হইল 20। ও, হইল 20। 20। আর ও? 22। 22। বিয়াক্কলর? বিয়াক্কলর বাইশে বাইশে কুড়ি। এ তো শিকারি লইবা। স্যার, ও স্যারর গাত আত আচ্ছা, সরি, সরি, সরি। আচ্ছা, তো কিতার লাগি স্যাররে উবা করাইছো? ও স্যার, যাইতাম জরুরি একটা কামো। না, আমি দোকানো যাইতাম। ও ডিম আনতাম, আমার মাইজে কইছইন ডিম আনতাম। আচ্ছা, রাখো, তে তুমি ডিম লই আইও, চাচাজি যাই। যাইগি আমি? আমি কোনটা দিয়েছি? তুমি তো ভাই যাইতায়। কই যাইতাম? তুমি যাইতায় রে বাবা, ডিম আনাত, ডিম আনতায়। ওই, ওই, ডিম আনাত। আও, আও, আও। বিয়াক্কলর বাইশে কুড়ি কে আমি যা পাইছি। কই তুমি? বাড়িত সারাদিন কিতা করো? বাড়ি যাও। আল্লাহ, তোমারে না দেখলে ভালা লাগে না। ওই দেখো, আমার এক ফুয়া নবাব শাহজাদা, আর আমার এক ফুয়া আরুয়া। আস্তা দিন বেটা ফোনে মাতা লাগে নি? ও একটু বলতে খাইয়া আইয়া ওখানো উবাইছি, তোমার কিতা কোনো দরকার নি, কিচ্ছু আনা লাগবো? তুমি তো খাইলিছো বাবা, তোমার পেট গুদাম তো ঠান্ডা করি লাইছো। আমার আরুয়া ফুয়াগুতা যে বারইয়া গেছে দুইটা ডিম আনতো করিয়া। তুমি যাও, বারইয়া গিয়া দেখো গুতা আনে নি। ডিম যদি আনাইতা আছলায়, তে ভাইসাবরে পাঠাইলায় কেনে? আমারে পাঠাইলায় না কেনে? আমি গিয়া লইয়া আইলাম নে। তোমারে পাঠাইতাম? তুমি নু কইলায় তোমার বেশি পেটভুক লাগি গেছে, কইয়া নু গেলায়গি মুড়া মারিয়া, বেরবেরি বেরবেরি কতখান করিয়া, তে তোমারে কিলা পাঠাইতাম আছলাম? আমার গো মাই কাম আছে, আমি যদি পাই আনতে কইমুনে ইতা। পাই কিতা আবার? তো তুকাই বার করিস, বার করিয়া কইস ঘরো আইতো, যা। প্রতিদিন তাহলে তুকাই তুকাই আনা লাগবো নি? আমি ইতা পারতাম না, আমি পাইলে কইমুনে। ইয়াল্লা, আমার এগুতাও ঠিক হইলা না, এগু হবায় আর হেগু হবায়। আমি মাঝখানর মাঝে আছি জ্বালার মাঝে রে আল্লাহ। জানে আর জানে নি আমার। সে যে কেন এলো না, কিছু ভালো লাগে না। কেন এলো না, কিছু ভালো লাগে না। এবার আসুক, তারে আমি বোঝাতে পারবো। কত সুন্দর, আওয়ার কোনো নাম আছে? নাসিমা, তুই এক কাম কর, তুই বাড়িত যা। বাড়িত যাইতামগি? আব্বা যদি কিচ্ছু কইন, কিতা কইতাম? আল্লাহ, একটু ম্যানেজ করিস। উঠিয়া কইবি, "আমি আমার এক বান্ধবীর বাড়িত গেছি।" আচ্ছা, তুই তাড়াতাড়ি আইও, হ্যাঁ? ওকে, তুই যা, টেনশন করিস না। বাহ! ডরাই গেছো? ডরাইমু না নি? ইটারে ডর বলে না, এটাকে বলে আটকা শব্দ পলক। মানে আমি নিরাই সিরাই বই থাকছি, তুমি আইয়া আটকা হাঁক মারছো, এটাকে বলে আটকা শব্দ পলক। বাপ রে বাপ, যে জ্ঞান দেওয়া জানো তুমি। কত দেরি? তোমার লাই আধা ঘন্টার উপরে অপেক্ষা করছি। মাই গো, ডেইলি তো আইয়া আমি অপেক্ষা করি, তো কিলা লাগে বুঝো ছাইন। তুমি আমার লাগি অপেক্ষা করছো? না। কোন জনমে? ওরে বাপ রে, ভুলে গেছো। স্বপ্ন নি? স্বপ্ন? স্বপ্ন না। সুমিয়ে ডেইলিও ইমনর লাগি অপেক্ষা করে। আইজ অপেক্ষা করি দেখো কিলা লাগে। আমার লাগি অপেক্ষা করো নানি? কুন দিন তুমি আমার লাগি অপেক্ষা করলায়? আমি তোমার লাগি অপেক্ষা করতে করতে কিচ্ছু পাইয়ার না, বাদে গরুর লগে মাতাত লাগি গেছি। ঠিক আছে, যে যেলা তার সঙ্গী ওলা। মানে কিতা? মানে কিতা? মানে তুমি বুঝতায় না, আর অতটা বুঝাত যাইও না, বুঝছো? না বুঝতেই বুঝলা। কিছুদিন পরে আমরা সংসার শুরু করব। আগে থাকি বুঝাশোনা, জানাশোনা বালা। তো আমার আরো বাকি রয়েছে নি। তোমরা দুই অগুর ভাব কথা ধরা, বুঝছো নি? আমি 6 মাসর মাঝে বিয়া লাগাইতাম পারছি না, 6 মাস। আমার বড়গাইট লাগি গেছে। একটা কাম করো, দুই অগু রাজি অইলে বিয়াখান তোমরা লাগাইয়া দিলে। তোমারে রে বাবা কতদিন কইছি যে আমার ভাইর লাগি কইন্যা রেডি করো। আমার ভাইসাবরে বিয়া করাইতে পাররাম না করি আমরা বিয়া করতে পারতাম না। আমার ভাইসাবরে যদি বিয়া তুমি করাইয়া দিলাইতায়, তে তো তুমি আমরারে বিয়া করাইয়া দিলায় না বা। যেখান করার আপনে ওখান কররা না, ই আমরার লগে ইয়ে কররা। ও ভাতিজা, কইন্যা এগু পাইছি তোমার ভাইর লাগি, বুঝছো নি? চউখে একটু কম দেখে। তুমিতাইন যদি রাজি অও, তে বিয়া লাগাই দিমু। কিতা কইলায়? কানা বেটি? তাইরে চিনরায় নানি? 2 দিন বাদে তাই আমার বউ অইবো। তাই আমার বউ অইলে আমার ভাইসাবর বউ কিতা অইবো? তাইর জাল। কানা বেটি তাইর জাল অইতো? এরলাগি রে বাবা, তুমি কুনু বিয়া শাদি লাগাইতায় পারতায় না। তুমি এখনো সময় আছে, বালা ইলায় নানি, বালা জাগাত যাও। বালা জাগাত গিয়া বালা কইন্যা রেডি করো। কইলাম তো, টেকা পয়সা লাগলে বেশি করি দিমু। ডিমও পাইলাম, বাচ্চাও পাইলাম। ও বাবু, তুমি যখন কইরায় নানি, ই কইন্যা বাদ, তে আরেগু দেখতাম। আমি তোমার ভাইর লাগি মরিচ কইন্যা দিলে আমার 500 টেকা দেবো। যে 500 টেকা দেবো, কইলে 500 টেকা দেবো। কতবার কইছি টেকা দিছি? কতবার টেকা দিছি? তুমি কইন্যা মিলাইছো? মিলাইতাম তো পারছি না, ইখান ঠিক আছে। ওখান মিলাই দিতে, 500 টেকা। বুঝলাম না, এখানে মিটিং চলে, কিতা মিটিং চলে? কেন, বিয়ার মিটিং চলে বা, বিয়ার মিটিং। বিয়ার মিটিং রে, বিয়া। বিয়ার মিটিং? অয়। তুমি কই গেছলায়? তুই রোজওয়ালি কত? অয়। ও ডিমু তো রাখছেন গো। ও গুবিতে বাচ্চা আছে, বালা থাকতো। কত বড় সাইটা গুলাম তুমি চিন্তা করছো নি? আমি বড় ভাই, আমার, তার বড় ভাই, তোর বড় ভাই আমি জানি। অয়, অয়। তার বুঝে বলতাম, আমি বড়। ক, আমি বড় ভাই, কবে? তাইন আমার বড় ভাই। বাবা, চিনছি। বাবা, চিনছি, বাবা। আমার বিয়ার মাত তুমি কোন দিন মাতলায়? তোমরা বল, তোমরা নাই। আমার বিয়ার মাত তুমি কোন দিন মাতছো? ও ভাই রে ভাই। আমার বিয়ার মাত তুমি কোন দিন মাতছো? আমার কথা বলছো, আমার বিয়ার মাত তুমি কোন দিন মাতছো? ও বাবা। এ? এ? ওর ভাই নি, আমার আমার বিয়ার মাত, ও বাবা। কুমুর দিব। অত দিন মাতলে না। খাড়া। অত দিন মাতলে না নি? ইয়া আল্লাহ। কইছে বা। আমার বিয়ার মাত অত দিন ধরি মাতলে না। কত চাহিদা দিলাম। চিন্তা করছো নি? তোমরা দেখছো। ওগু বাচ্চা নি রে, চুই চুই করে নি। অয়, অয়, চুই চুই দেখে। ওর লাগি আলাদা আছে। এগু বাচ্চাও আছে, ডিম আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, বুঝলাম। এই, তোমরা দুইজন ইখানো কিতা করো রে? ইয়া আল্লাহ ভাইসাব, ওখান তো বুঝরা নানি, আমরা প্রেম কররাম। দূর, তোর কথা বিশ্বাস করতাম নায়। ইমন, মার পেটর ভাই। তাই কিতা কইছে? তাই কইছে প্রেম করে আমার লগে। তোর লগে নি? অয়, অয়। কার লগে? আমার লগে প্রেম করে। ও ডিমু হাতো লো। জি। ওগু অত, ওগু, ওগু। জি, জি, ভিতরে বাচ্চা আছে। বাচ্চা, বাচ্চা আছে। জানি। তুই তো জাত মারি দিছস রে ভাই। জাত মারি। ওখন আমি বুঝলাম। ওটা এখন হাতো লো। এই, ওখন তো আমি বুঝলাম আমার বিয়া অয় না কিতার লাগি। তুই আমার জাত মাররে। আনাচে কানাচে বই আমার জাত মাররে। এর লাগি তো আমার বিয়া অর না। জাত মার, আমি কিতা জাত মারলাম বা? ওই যে প্রেম কররে খোলা আকাশর নিচে। তোর মানুষর মনে যত আছে। ও ভাই, ও নাই ও, ইমন, ও নাই ও কইলাম ভাই, ও নাই ও। তুই কছরটা কিতা? আমি তো যে আন্দাজে মাতছি। তোমারে কে কইছে? প্রেম করলে জাত মারছে, ইখান কে কইছে? ভাইসাব, আপনে করইন না কিতার লাগি? ও স্যার ভাই, তুমি তোমরা এর আগে জাত মারিলিছো। তোমরা এর আগে জাত মারিলিছো। ও মাই গো মাই, ইশারায় মাতে, ইশারায় মাতে রে। ওই ইমন, আমার সামনে ইশারায় মাতছ তুই। কিতা, ওখন কিতা মাতলে তাইর লগে? কইছে আপনে প্রেম করইন না, তো আমরা করলে সমস্যা কিতা? ও মাইজি, কেনে বিয়া অর না বুঝিলিছি। কেনে বিয়া অর না বুঝিলিছি। আচ্ছা, আমি একটা জিনিস বুঝলাম না। তুমি ভাইসাবরে ইখান কওয়ার দরকার কিতা? প্রেম কররাম ইখান কওয়ার দরকার কিতা? আমি কিতা মিছা মাতছি? বালা করছি জানাইছি। বিয়া করতায় নানি আমারে? প্রেম করছি, কইছি, শেষ। ইনো ডরানির কিতা আছে? বুকো সাহস রাখো। আল্লাহ, ভাইসাব আড়ুয়া, এখন গিয়া আম্মার গেছে কিতা নাই কিতা কইবা আল্লাহ পাকে। বালা অইবো, আমরার বিয়ার মাত ক্লিয়ার অইবো, সমস্যা কিতা? ডরাও কেনে? তোমারও নানি মাথার মাঝে এক জারা গিলু নাই। ভাইসাবে, আর কেউ রটাইতো না, তাইনউ গিয়া আমরার খান আমরার জলদি, জলদি, বেড়া লাগে, দৌড়, দৌড়। যাও, যাও, যাও। ও ভাইসাব। ও মাইজি, জাত মারিলিছে। তোমার ফুয়ায় জাত মারিলিছে গো মাইজি, শেষ। এর লাগি তো আমার অর না। ও মাইজি, মাইজি কই গো? ও মাইজি, জাত মারিলিছে গো, তোমার ফুয়ায় জাত মারিলিছে, শেষ। জাত মারিলিছে। জাত মরি গেছে, জাত মারিলিছে তোমারে? কিতা অইছে বেটা, কিতা অইছে? ও ডিমু হাতো লো। ও ডিমে বাচ্চা আছে। ও সাইডে রাখো। বাচ্চা উল্টে দিব ভিতরে, তুমি লড়াও। আচ্ছা, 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 ও তো। ও বউ হাতে ডাইনা তো। ও বউ হাতে তো। জাত মারিলিছে তোমার ফুয়ায়। হ্যাঁ, কিতার লাগি? কার জাত মারছে? আমরার জাত মারছে গো তোমার ফুয়ায়। কিলা মারছে? ওয়াল্লা, মাস্টারের ফুড়ি। দেখতে সুন্দর লয়ে যে এগু। ওগুর লগে ফিটিস ফাটিস করে ক্লাস বানানো নিছে। সুমির লগে নি? ওয়, ওয়, সুমির লগে। শেষ। আমার বিয়া, তেরার বিয়া কেনে অর না বুঝছো অখন? কোন কারণে অর না? কেনে অর না? ও তোমার ফুয়ায় আমার জাত মারি লিছে, জাত। জাত গেল, জাত গেল, এটা গান আছে না? আচ্ছা, ইতা কিতা করো এখানে তেরা ভাই। তো তোমার সমস্যা বুঝলাম না। বিয়া আমার না, কোন কারণে না, আমার মাইজি, মাইজি কত কষ্ট কইরা। আর ইটা হলো তেরা ভাই, ওই, ওই, উদয় গেলে তুমি। ও কিতা করে তোমার মাইজি কও? কিতা করবা আর কছাইন? ও ফুফু, তেরা ভাইর মনে হয় বেশি পেটো ভুক লাগি গেছে। ইতার লাগি তাইন উল্টা পাল্টা মাতরা। ও ডিমটা বাজি করি নানি, শেষটা বাদ দিলাম। তুই তোর ডিম বাজি করে বাদ দিলিস। এ মামুর ঘরো বইন, তুই কিতা মাতলে? আমি উল্টা পাল্টা মাতরাম, পেটোর ভুকে উল্টা পাল্টা মাতরাম? আমার নিজর চোখে দেখছি, নিজর কানে শুনছি। ও মাইজি, তাই কিতা করের? প্রেম করের। ওলা বেফাইসা ফুড়ি গো। ওউ বেফাইসা ফুড়ি তো আমার মানে জাত মারিলিলো। আর আমরার যে ভাই বেফাইসা ভাই। ও, এগু বুঝলো না নি, কছাইন মনে তোমার ছোট ফুয়ায়? অইছে রে বাবা ফুত। তুই আর ইকান লইয়া চিল্লাইস না, হে বাড়িত আউক আমি তারে জিকাইমু নে। কেনে? ও বাকি কিতা লাগি? ও বাকি, বাকির নাম ফাঁকি গো মাই, ও বাকি কিতা লাগি কও? আমি অখন কিতা করতাম? অখন কিতা করতাম বুঝছো না নি? ও মা, কিতা অইছে চিল্লাই না তুই কেনে? বুঝতে না। মাই গো আইছইন, বাবু নায়ক আইছইন, নায়ক সালমান শাহ আইছইন গো মাই। তারে কুনানো আছলা জিকাও। জিকা, ও নায়ক সালমান শাহ কুনানো আছলা তুমি? ইতা মাত আম্মার সামনে মাতা লাগে না। ও ভাই, বুঝছো নি? তোমার সামনে মাততাম না। আমি বড় ভাই, আমার সামনে তাইন প্রেম করতা পারবা। আমার বিয়া কেনে অর না বুঝছো অখন? ও বেটা, ও ভাই গো, মাই। এটা কিতা কয়? তানর কথা হুনিয়া পারবায় নি। সুমির লগে উবাইয়া মাতরাম। তানর বিয়ার বিষয়ে মাতরাম। কার বিয়ার বিষয়ে? তোমার বিয়ার বিষয়ে। চুপা ভাঙ্গি লিমুগা বেইমান কোনানর, চুপা ভাঙ্গি লিমু। তুমি রতবাড়ির বেটারে পাইছো না? পাইছি। তে রতবাড়ির বেটার লাগি তাহলে মাতছো। সুমিয়ে কিতা কইছে? ইখানো কিতা করে তাই? তোমারে ঢং করি কইছে বা। কিতা কইছে? ঢং করি কইছে আমার লগে প্রেম করে। ও মাই, বুঝছো নি? প্রেম করে। তাই তার লগে প্রেম করে। ইজ্জত মারি লিছে। তে প্রেম করতো না, তে কিতা করতো? তুমিও তো তোমার বিয়া অয় না। মুখ সামলা বেটা। ও বিয়া আজকে লাগাই দিব। দিয়া মাত। বিয়া আজকে দিব। আমি বিয়া ছাড়া কিছু মানতাম না গো মাই। আজকে আমার বিয়া দিবা কিতা দিতে না, তুমি দেখো। তোমার লাই কত বেটা কইনা দেখতে, কোনো কইনা রাজি হয় না। না। তুই আন্দু মাত লইব নি? কার ফুড়ি আমি অখন পাইতাম, কার ফুড়ি এনে তোরে বিয়া দিতাম। ফুফু, খেয়াল করলে কইনা আশেপাশেও আছে। কইনা আশেপাশে আছে? তোমার জানার মাজে আছে নি? ও মাই, কার ফুড়ি গো মাই, জলদি কও। সাব্বাস মামুর ঘরো বইন। তুমি ডরাও কেনে গো? মামুর ঘরো বইনে উৎসাহ দিছে। কি একটা লুকমা ছাড়ছত গো বইন। এই লুকমাটা অতদিন ধরি ছাড়লে না কেনে? কোন তো? আমার মাইজিরে কছাইন। শানুল উজ্জ্বলের ঠিকানা মাইজিরে কছ, সকাল ক। ও মাইজি, দুই প্লেট ভাত বেশি খাওয়াইও। এই জ্বালাখান তো মুটর, আর মুটর সমস্যা নাই। ও হুনো বা শুনা। কার ফুড়ি আইনা বিপদো ফালাইতে? তান গেছে কার ফুড়ি বিয়া দিতে কছাইন গো বইন। কিতা কইলে? কিতা কইলে? আমি কইছি বা, কার ফুড়ি আইনা তোমার গেছে বিয়া দিয়ার বিপদো ফালাইতে। গরুর, গরুর জীবন। আমার আপন ভাইয়ে দুশমনও মাতলো না কিতা? এর লাগি তো আমার বিয়া অর না। এর লাগি কত কষ্ট করে ঘুমাইছি, ও কইলো কিতা কে? আমার দুশমনি করলাম নি। তুই কিতা করলে? নিজর মাঝে জানা শুনা কেউরে বিয়া শাদি আনলে না, কত বিচার ছাড়াইবো। এর লাই বার কোনোখানো বা বিয়া শাদি করাইতাম চাইরাম তোমার। বন্ধ করবায় নি তোমরা? হ্যাঁ? বন্ধ করবায় নি? ও শাইলা, কার ফুড়ি গো মাই, কছাইন মাই রে। ওই কার ফুড়ি? ফুফু। কইলা না, খালি ফুফু ফুফু মারাইস না। কইলা না, কইলা। ও বেটি, কার ফুড়ি? আমি তেরা ভাইরে বালা পাই। হ্যাঁ? আরে বালা পায় কইলো। ও আম্মা। তেরা ভাইরে বালা পায় শাইলায়। তেরা ভাই নি আমি, তোমার ফুয়া। তেরা ভাইরে তাই কইছে ও, বেটা। ইয়াল্লা মাই লো, তে কথা তুই আগে কইলে না কেনে? ও মন, ঘরর ফালা ঘরো লাগাই দিমু, ব্যবস্থা কর। ইলা অইলে তো গো মাই খুব বালা, খরচ লাগতো নায়, খরচ কমবো। আমার বিয়াত খরচ কমাইতে? আমি খরচ কমানির কথা কইছি না বা। তে? কইছি, শাইলারে যদি তুমি বিয়া করো না, তে তো খরচ কম অইবো। কঞ্জুসি গো, কঞ্জুসি, খরচ বুলে কম অইতো আমার বিয়াত। অইছে বেটা, তোর যত খরচ লাগে তুই করবে নে, ওই মন, তোর বিয়াও লাগাই দিমু। কিতা বেটি, সালাম করছ না দেখি? সালাম? আমি কিতার লাগি সালাম করতাম? তোমার বিয়া। বড় গাইট ছুটলো বে। কইলা রে, কইলা, বড় গেলে বলে কিচ্ছু হইতো না। ও ভাইজি, এটা যে বুঝলাম না, বিয়া তো লাগাই দিলায়। তারারে দাওয়াত দিতা নায় নি? তারা কে? ও, এলাকার মানুষরে। ও আচ্ছা। আপনারা আমরার বিয়াত আইবা, বুঝছইন নি? বহুত দিনে বড় গাইট ছুটছে।